Waama digge beetote hoogatina shuchet Kafi Televizhiine ade dabbichinawot, Kafi Televizhiinoche goorosh qannit haaneenawun yecha giddetun. Haaneenawun atooki Tsiyoon Taaddele ago geddem taane, ciirosh beddattosh dabbeemoch hoogiyo. Allato bi tunetoch umiyoona oogiyo qaammo tunon Kafi gude qoco turizimoona ispoorte yaabo arichite. 2017 maaree natoch giyem Kafichi yebene shadde baaroon oogiye shafroon beeqqimoona qoodiyech kuxina'o booyetete. Antene Fiqaad. Xooboch danoona qechey ibaaton geddit Kafi gude qoco turizimoona ispoorte yaabe wulleno doono Netsaannet Birhaani boo ibaatona xoobo Kafechi yebene shadde baaro hine afichoy beshit hinnoona ubbin ibaarit gommona baaroch goge shalligoon yeshoch qannit xoobone itono. Baaro beshet genje natna oche kotti baare be waato tunammona ebiyo gooroche gooroch baare hinnoona macce digene hinno beshon daakki be waato bi tunet qoodoch qoco ubbe mooshoyich inde mooyo bi tunetoch konjo imona shuunoch gimo qaawummo tunon gettitonen. Ihaatiyoch tunem senedon doono Tseggaye Gebra Maariyam gidditino tunammona giddet senedoona qoce amittino baaro baare bet indinde nabe na'o genje gooroch baare be waat baaro tunon bekkim senedo giddetem. Ihaatiyoch danet qoyte imechna'o boono qoodoona ande bet hinnoona qocoona kiinetoomoch shuune hinno giishecho bi tunetoch konjo imo qaawummo tunon tiijitonen. Gude daggoch bet turiste shage xaa'ena'ona qaaphena'on koberoona shiime yechi shuuno kuphiya bedde getona gibene niheena'o qoyton imitetem. Baare oogiyoona yeshe i macce daggoch bet gibenoona yeshi ciinni hinno gamini digene yeche doye imona shaddo hakkemo tunono tiijjitetem. Kafi gude Bilxigine Paarti gatte koore kech wulleeno doono Axnaafu Ayili bare baare baare na'o shooye tiqqoono tunaba woraafe tiqqoona baare bet na'o tunoon getona Kafechi baaro ebiye baraano tunoon malletetona. Hin baaro daggocha halleeti baaro woy tunat baaroon halliye baari bone geta goge mashaamon halleeti baaro toonone, ebiyaaf beeti baarone. Daggocha beeti taate qeejje yawona ማዕከላዊ መንግስት ለመፍጠር ibeet shalligona waat kephona. ማዕከላዊ መንግስት on hallo chirto hallone. ግን ማዕከላዊ መንግስት በመፍጠር ሂደት የተፈጠረ ችግር ballanaton hin baaro no baarache moch kephona yagit baaro. Gubbi waat dimokrasi kaattona watta bi yaabacho, bi macco ikkoch kiceyoona ebiyaaf kuxat no baaron wochiyesh baari bone emmi shalligona waat baarolli daggocha hallet baaro toonon. Hin baaro gibene baarone, hin baaro deejje baarone immi daakke shigo immi beeta sheno beetete. Hin baaro ibaro deejje baarone, ibaro gibene baarone ibet shalligo wond giddet senedo daami gibenona dani im ame muyo gullalle. Ebon baare nawo aagete reqqona baare hete. Ebon baare nawo ta showeti qono baare hete. Shaayochina Oroome woraafochi natinatona gabinona baare beet baaro beete. Aroch beet ashena'o gibenale ashena'o tono baari beeto baarun, gibeneche ashena'o. Aroch Ortodokso beete, aroch Muslimo beete, aroch Protestanto beete, aroch Katoliko beete, Oroome woraafochi. Gin baaro baarehe, qeeci innona dulli baarehe. Amoiche Kafawachi gibenona bishahi beeto, qocona bishahi beeto amoichi? Ibe shalligon gabinona tiji mashamo qawi aqwametomoch no shaggatochi. Baaro baariyo bi kotito genje gooron haddito bi tunon gettit xoobe yaabechina'o qoco ooge moosho bi tunetoch konjo imo qaawummo tunono shalligichitetem. Baaro gibene baaro tuniyanon macce baaro tunon xooboch danet gibene nihena'o gabini doyon boono immemocho gettetem. Xooboch Kafi qoce mikkire kechi yaabechina'ona nayina'o, gude ogooge yaabechina'ona gibene nihena'o dane qoodetetem. Kafi guudoch 1 biliyoonowe dambe kapitaalon koberiyona shuunoch gimo qaawit wofaashena'och daggo icho gettete. Admaasu Phexros qannayt haanon Saamu'eel Qocciti giddiyemmone. Gutte hama dabbe qemina'och giit guude mikkire kech injona beshet baajete natoch investimente gattona gallame gawaato koberiyon giddet riportoche digeno hakkete. Ebina showon phirona hire iqannayo yamoy damba gawaato hakkiyon inde qeejjechina'och riporto bekkihe. Gaacona agro industiri kicona 190 miliyoono dambe kapitaalo kobereto tuno gettete. Shaahe innona 27 magge goyoch daaggo echetina'och woraabbe xeppona showon daammemmoch tuniyo hakketo tunemmona kicoona 1 biliyoona 8 miliyoono dambe kapitaalo kobereyo riportocha birete. Tune baanim ikkikkena'o showon daammichi shuunoch giyaanena'o beet qoodoch moosho beqqim kuxina'ona dabbo giemmoch shalligo ichete. Beshet baajete natoch diggittine gattoona ciinnim kuxina'ona tookka daachech hukkoon wushe shuuno gawaatiyon guude inde qeejjechino doono Indaashshaw Kabbadi aarichitone. Ando Admaasu Phexros. Gutteho maara shirte maarenatti awuddine guude aara ikkinenatti yaakejjine kote injooch gawaatechina'och gawaate riporto mikkirekexooch giddete. Diggittine kuxo poolise yaaboona millishoona maccoon ibaariyoona wodde shuunoon gawaati beyago gettete. Tatiyaani kaattoona barbare politike shalligoon yeshona gibene daggoch gimona maccon shaco ikke coroote kexoche kechi sheeroy maach corooton gedona daakkona nati baaronna bootuniyoona gommoch baaroch bii'iyona taaton xuuxi beeti gibene gorena'o irton bishoch hereche totune baani mikire kechina yina'o ebi kuxina'och digeno yechiyemmoch shalligo ichete. Daakkona gimbe dubbiyoch yaronti mootuniyoona wodde irton deewoch hammeton maccona tokka kettiyo hakketeyit doono Indaashaw Kabbadi yeshona barbare sheeroy maach kaattona hiya wudde shugguxo yixena ikke shaahe xiitona F1 boombo ara ikke sheeralli ette eddeena'o Gojebina axirech xuggoche phireta yeche totunemmona dabbimmocho kuphita hammemmotunon gettitone. Ebino mikire kechina yina'o waane diggittino ubbe shuunon shaaddiyoch indo tunetoch irto shagachemmoch shiiche meqqeqo gedo shiijji qeyi beetina'och kitaamtoch beeti ashirton bariyona dabbi degooni mo qaawihe emmi shalligo ichete. Bongi katamocha uumiyoch showon daammichi shuunoch giyani kuxina'o kishoche showon tiijji baroch beshiye shuuno shuuniye mootuno gettete. Katamoch gofe beexxeppe uumiyeena'och xurittino konjo ima dabbo giyeemmocho mikkiree kechina yina'o echetete Fitsum Teshu. Beshet qemenawoch Kaf gude mikkirekexo awdinne gude ara ikkinnenati hiya kejjinne kote injon gawati be biyagum arche. Injona meeti shalligeena'on mikkirekechina yina'o waane tibe yagitet. Ebo shiche wota Bongin wochi umiyona ebo mono koridere umiye mosho dane. Katamen dichoch getona gude tato meti wofa sheena'on atalona shoye imado gedditano shon damit kuxina'o utere yeshoye machuraro geddi qayo irtotunon qoodech mikkirekechina yina'oche tit shalligeena'o beetet. Bongin wochi umiyon kottete. Ebe kottoy gallaamona ciinni beeti Bongi kateme macce shigoona gijje kichono bono shariyono deggitina'on galleto qaawiyo. Ingidi wodde qiiccoonane aroch and Bongi hini no beeti daqqoona bi maxxanaane beemon beemo hakkaachene geta maaco kuxe nagetone. Maaco kuxa wodde yibbaatoo yibbaate beeta wodde shalligoo shaahaani shalligoo ti beetena maaco kuxa tiyeeti timo gaawe shalligoone, gaawe hinnoone, ti beet geene kexina'o bootoo duphi waa beeteete aroocha shappiyemmo niya ta buqaa beet mooyina'o investere na'o giqqina gofoocha beeti gooree daamo andoo maccoona yinkkeemmon. Ibiicha beet mooyo shitteta hamo qaawihe kontinero akkatiite getottoonone timo gabbayye qaawihe halla shaahalle na'o andona beeti na'o beete andona beeti na'o woye shaahin noona boonosh beeyen beemon kotiyo qaawihe shaahiyottaraami gaata Meskidoche tiiji gabiye godo bedda habeti fille fito chitto shammi be wabeto ciinni bet woto. Areena'o maaco kuxiq tache hinnocha beet irteena'o beemon ta o kontinerecho tunachane ta getta bet. Bin shaahit hinnona shuuniyo bi qaawi. Timo qaawi ga timo qaawihe giddo bi qaawi gaata gidde booto yechiqqi beemo qaawihe enna bi ti gaata giixechina'och ame maro hallaa beetone immi mooyo yechemmo gaata gaawaagetochiye. Daakkona andire hinnona kotteet gommi gaxe umiyo woyina koridere umiyo beeggimona yaggebeexxeppe umiyeena'ochi xurittini daqqo dabbo giyemmocho echo giddet. Oyin koridero. Yesho gaawetone, kotto gaawetone, gin xurittine daqocha phuuqotaa beeti. Xurittineda an kobilistono ashuuneton, woddo yaggiton, no yaggito xuuphi xuuphiti iqqina gommoch wodde irtone biree beeti. Ebiicha beeti, betele konstrakshine zerfocha beeti, xurittine quye hinnocha beeti, shappe mooyina'o, nongatiyo qochi beetina'o bi tunet qoodoch, are moyo xurittino quyeta bi shuunemmo gaata gaawiye. Wotta arochena, and wochino umiyemmi showe daggochiye, kechira akkababochiye, korider limato no shuna beeto, yaach kexo hatta qa, hintso no shuniyo be gizoch, xaqqo kindiiyemmo noone, asho kindiiyemmo noone, mixo kindiiyemmo noone, ebi mooyina'o areto mo bono kindi gaata, degoch aanno, shuneti, xaqqe gimbo farasi yemmina'o. Bare maro halliyo bi qaawi. Shayochena deshi mazorocheti Kidane Mihret beddaha, Tareqegn elektroniks akkabaabooch beeti kexina'o tiyemmina'one yibeddimmina'o tiyemmina'one wochi umi yaraggo beetina'one. Silezi bare guudoona gaachoono hakko qayi gaata andan aan no shuuneton nachi bi duubiyachemmoch meqeqo geddibe hamo qaawihe emmi shalligone taa beeto. Ebinjosh darona qoodechina'o waan itti beet echeena'och wocho immit guuden deeq ejjechino doono Indaashaw Kabbad. Bongin umiyona bare katameena'o shaggit daqqo shakkiyoch qiicco kotte tootunon biriyona katamee mikire kexo dabbo geddibe maccoch ariche shuuno gaminona shuune beete itone. Bongi katamee yaamoon baddoocha gopedone. Gutte gudo gopedo. In 2017 maaree natooch Bongi katamooch and tiyet shuuneet shuunoo beetete, kotteet mooyo beetete. Kotteet mooyina raggooch gaayo mooyino ameno qattalo mooshin gaayi. Kotteet mooyina raggooch irte mooyin shappeno ameno qattalo mooshin gaabi. Maccoon tokki wotta wuyi to gedo gaabi, ibaroo gaabi. Bare baaledirsha akaalaatino are toomu boon saatafeemmino halloono gaayo mona wocha qoppitone. 2017ooch shuunim shuuni noone. Ebichi gommon bi shuuna be goora, ya wa bi shuunihe, tubbo wa bi giyehe, gommo wa bi taganihe, aaco wa bi cai beet moon, zirziroon ciino tone. Silezi zirziroon, katamee mikire giddemoona, bi giddemoona are toomooch ihate yo geddina. Beshagi beet dego giyena, taatet gomma hinna to wotta, gaawo moon boon katamo bekke ga he beet, shalligoono beet gorooch, kechi beet gijjeno be gaando keeta, woono kechi be goora, taatet gommona mazaggaba keeya, kechit gijjo shuune toommoocheya, shuune toommooch beshitoye gubbotta qoppeta maccooch ripoorton. Bare ga'oona wochi uumee shuunoona showon echeeti wofaashenooch icheet katamee showo, shuuneenina'on bariyoona shuunooch geemmina'ooch, projektee mashaamoona beshita icheemmo tunoono architone. And ebi'ochin keje isteeppoo maana showon immi noomoona, wuxere wuxere chiiblon gubb wotte na aallo. Dire Dawa amacheg gare beeton, Addis Ababa amacheg gare beeton, Jimmi amacheg gare beeton, Badde amacheg gare beeton. Shuune minone. Silezi to shobono to muchano gedo gayi. Yaa noo gedo, ilano amuna mara mara, laboratory mara mara yachar. Gaande cho taane bich bank account statement ichibwa. 50 miliyon taa beete, 60 miliyon taa beete, 70 miliyon taa beete. Dabdaabo nooyin abbete, bankooche wa dabdaabo. Site turuna, pilaano, propozaalo gaawo tone, ta tone, ichajin ana, gobba ana, indom noo ana beet birokrasi amo gette beeton, taacha ana Bongi bari chamo tone gaata beeton immet. Bane ro juchi e diggiso daggasi imara ge, meserat dinga one dialo igu bane kiach. Ibaro geetto ne. Silezi are toomooch, beet mooch toomooch, noo ana noo rama beet irmijo beete. Irmijo daame noona akkan itto daame to daga sibotani ibeet shalligo kebada wa kebada irmijo daamache beet mooyo utte atab ginjira gooche beeto. Silezi are goomona noo tone gaata shuuniyaane noochon yaw mi jera mo shuune mi noochon wa beeta shiro be gaata yaw imi noona noone moone beeto. Daakkona koriideroona isheeti shuunoon kotteeti shuuno beemon biriyoona kupphi'i qaxiriyooch kaatto koteto tunoono inde qeejechino getisona. Kafi guudee poletikee paartina'ochi googee mikiree kexo 2016 maaree nati shuunee gawaatoona 2017 nati yaamee toommooch Bongi katamoocha iyaatete. Habtaamu Wolde Sillaase. Noo guudee daqqoona shuuraaree beeti Itophiyee paarteena'o shimitteena'o, showee daqqoona tunaba, woraafee daqqoona gutteena'o giicoona 10 Itophiyechi poletikee paarteena'ochi mikiree kexona kochiyoona googee uumooch shuuraaree boono beemmo archee. Itophiyechi poletikee paarteena'oche googee mikiree kexo googee qeejjee mashaamee sanadoon qanna'i yaamoona boono yaabiyeemmooch taato immiti malloon gaachoona, eboomono paarteena'ochi shuunee gawaato beeti daqqoon guudee poletikee paarteena'ochi googee mikiree kexo qoppete. Ebi giiti qoppee xooboon ciinnimmona guudee taatee hillee indee ceekkeechinonaa Itophiyechi poletikee paarteena'ochi googee mikiree kechi gideech doono Taakkele Taammiriyo dabbimmono itone. Ebi googee mikiree kexooch 10 paarteena'o beete. Biltsiginna'on gaddina getone. Ba 10 paarteena ikka baddi kota iihate bee hinnaton, tookkinoona yagitino getone. Indittonono ciinnato, batti batti paarti ichi naayeena'ona, paarti wulleena'ona, boono giiti qaaroomona, qaal kidaane sanado gata qannito beeta arooch boono dukkatin noona, boono shuunee beet dubbiyoocho tunaba, guudee daqqo beet ikkikka xaa'ooch, gaawat kaattona boono shuunon, boono shuuneemmommon, megaallo boono shuuneemmommon. Wottamminooche, gonde gonde shuunee raggooch wottammi boono giyaanoommon. Gonde shuuno amone taatee sheeroon tiishona, uumee shuunoon megoona, barbaree diggitinee iritooch hamiye boono giyaanoommon. Ebi wotta sheerooch kosotit kaaxxooch na wotta gonde moo bi tunoon taato biyaarimmi qoodooch. Ebi macco taatooch itti beeti mooch boono giyaanoommon. Taatoona tookkii degeye, beteley uumee toommon tookkii boono shuuneemmon, googoona ibbaata bee waaton. Itophiyechi paarteena'on googoona shemmee shuunoona daacho kobere bee womoon mallete giijechino. Iggittiroon tiishiyooch yeshita shuureeti shuuno beetot noono mallete tone. Ebisina gaawe daacho deebetone getone. Bat bat, ebe yamocheti inoche, beteley ini satser tobe mona, arech beet iritoon tookki gogona biishoch hammetamo gaawe daacho deebete. Shaayoch innato no ciinneto woditi bet, xoggoch bit tiite limaate echona tiya. Barbare no kisho gadditete. Eb kisho gaddon no mikkire kexona kota qoppeton, qoppanoche moo tato qaawi. Barbari hamo ashi kashon aalliyoch akkiye. Wodde shocho ya iritocho gimoch akkiye. Ebin ciinni beshi imo, boono deebem daacho aalli qoodoch, no danem naacho aalli qoodoch, immoyon tookke shuune boono iton, arocheti igatana, taato gaawchi, maaco kutti inoche Kafi guude, taato bi shuunet kaattona, gaawe daacho wa igatana, and aro beete gochi qey beeto, tuneba giite qey beeto, andi diggittino gaawchi boono shuune beeton, ikkon ciinneton igatana. Tophiyechi politike paarteena'o goge mikkire kexo, bi gedditi inje xoobocha gogona yecheti maaco nooti ijjitone. And wotta katinon wottan no ciinne mona ini Kafi guudoch, and Gojeb ini ikikke aro beeta ikikke ashena wona, minjishe inoche, hukkonde wo chamme beet hamina wo beetete. Ebaro taato wotta maaci bi shuune shuuno beete. Aro megi hammit politike paarti beete. Meglecoo bedda kichito beete. Shaayoch innat paarti beete. Asho hiniche maxxe beete. Asho irite beete inoche, showa beet mooyon gaawchi xiisha noonoche. Ebi riporto kichite. Ebi riporto kichit asho wotta no mikkire kechi naayo toonone. Echiti mona ebiyoche politike paartiyoch eboshi shuune beete gatana no maach beetina'on no magitmu beete. Tikkilo toonone. Taato toonone. Andi yoha kechit asho aallone. Indewum asho kechi ekatoche kechit ashone hammi noche ashon wuxite. Bareena'on billoch dabbite. Bich maayo mi beetino, osho mi beetino beetete. Ashon bi wuxi mocha getone. Masarona moche bire to garchache, masaron deebina ashon wuxite. Eboshi yomo no guude daggo shuuno qaawiyache. Diggittino beega, salamo beega, tagana politiko shuuniyemmo, asho qiti beetana, asho aalle beetana, politiko shuuniyanone. Ebiyo taato qaawihe beet moona, no wana hanacho no ibbato aroni. Ebi taato to no immo hanacho maacho to. Goge mikkire kexo dabbimi shuune gooroch konjo ima shuuni emi teppe na'ono bi tijito tunono gettitone. Taato imane eddon yechi inoche, bombon bedda yechi sha'e beet asho beget gatana, ebiyo tikkilo toonena, aafo no ciinnet mo beet qoodoch, ebaron gonde shuunone inoche, tookki yeshe shuuno qaayimon, hana ti jitone getone. Ebi and, ebi kilaasho tuneba, bombon tuneba, bare shugguxon tuneba, gochi qey beeto, ebin bi ammi beeto, taato toonone. Ikke gatto aalli uro, kilaasho yechito beete, shugguxo yechi beeto beete. Bi qaxxooch gin gatto aalla. Aakka gatto kemiyache shugguxon kemi'ina. Masarona aakka kemi gatto kemi inoche goyache bi qawto gatona. Hin masaro keme beete nabo, bariya ashi kasho aalliyoche ibeeton no mikkire hanache mashamitone. Goge mikkire kechi naayinona MEAD wee Tophiye macce ikkittine politike paarti presidenteno doono Aklilu Alemayi, goge mikkire getona gabateti shuune na'o daachechina wottono gettitone. Goge mikkire andi no yaba beeti goge mikkire kechi amararo taane. Ebicha no shuuna be shuuno amone guttuma ara shirtoch gaawe wonnechoye gaaweti halla gaawe mooyoniye no ciinna beeto amoche beeti andi beeti amararo tuneba halla amo tuneba bi shuune be shuuno beqa qoraxa aqwamo ebine wonno noon maarari'e gonde shuuriyoch gonde mooyo geji'ina noon basacha ebe echeto ebommi shuuriyone ande bi shuuriyone nechi'ina tachi yaabemmi taato danagata dane be gatanane imra andi tookka bacha'a no beeti iritoono maccoona tookka ano giya'a maaco tookka yibbaata'a taatona tookka ano beeti iritoono yibbaata'a biicha no beeto taato immiti gaawe malloonane. Doono Aklil Tophiyechi goge baarteena'och beshbeshe bekko hakkimi iriteena'och gogona biisho immona wee umiyoch huraaro qaawimo tunono gettitone. Partena'och yesho gaawe taatoona hamme beete gishechi ikkikke gize mucco beete gize mucce ina biinna biinna ikkochi iriton ikko ceega waaye itookki ibichi ina tachoochena ikke ikke irito beebaani tunebaani wonna beetoye andi gaawetone andi tachi geta andi wonnechoye alla balle kisho yala yigetta tagettocha ta yeliyach yixene kisho wonnecho andi besh amo nabbon halle beet mooyo andi zemene amararo amo bushiisho tunet qoodooch das beeti xoobon boone xoobe beeto beqa xoobo gato amone beqa ikke mooyon ikke asho biish halligiton tachi bi hami gaata bi mullo niyeton bi shakkay gaata ebi kuppe shuuno shuunete gette. Ciirocheno dabbimmi wochoono beshitete. Uumiyooch satafiyo qaawiye. Uumiyon shuuno qaawiye. Gire ye cikkiye kosho cikkiye baashooch beechitoche ta parti abalo taane getiye amoomo geto bideemo gaata taqqamano. Ikonomi shafiron tachooch showe daqqoona giiti makro ikonomi worabbetoye hach ikkikke giixechina'o bekke beet qiicena'o toommooch gatiye daakko sheera lootunon addi dubbiye giixo investimentoona gabiye uumiye koore kexo arichite. Ebi naballi gatiye daakkon dabboona shaaddo daamme mootunono koore kexo meqqeqqite maarshe seefich daakko beete. Dubbiye shuuno ariyo giixoona gabiyo investimente koore kechi wulleeno doono Admasu Waagan boobriyoona taato showe daqqoona ikonomi shuuraaron tachooch maakiro ikonomi tachena'on bi gedo aricheemmona ebinna bootuniyoona ikkikke giixechina'o tuniyaan gatiye daakkoon bekkibeetina'o tunetooch ebin echiyooch koceetinnoona shuuraaro giibeetone. Dubbiye daqqoona ikke huma keejje balla aabbe sheeroon dabbit giixebeet giixechina'o beeto tunoon tiijjit wulleeno showe daqqoona waat ikonomi tachoona bootuniyoona shaqaxe qiicena'o toommooch gatiye daakko eboommono qiicena'on aacho bekkebeetone. Koceet guubo shuunooch giit goorooch kotti'i barbare digeneyeche shuunena'on shuune toommooch danemmona. Ebin daamoona boono shammi beet sheeraal gommooche wotiyaanena'on sheeroon dabbitinoona shaaddo daamooch hakketo tunoon wulleeno arichitone. Giixechina'o ebin shaahe sheeraal shuuraarooche boono qelloon quyoona shuunemmooch shalligichitino tunemmona. Ebi sheeton shammi beetina'o doyet shaaddo daamme mootunoon arichitone. Waammi goorena'och sheeroon dabbitinoona giixiyaan giixechina'on bariyoona sheeroon quye shuuno dabbeemmona it wulleeno. Ebin shaahe shuuraaron kaa katamooch baach neexiyaanon desh xuggooch bedda kinditinoona dabbeemmona itone. Ebich macco bare moocho echeetone. Giixechina'o sheeroon dabbitinoona giixemmooch qoyito immitina'o showe daqqoona geemmone getteet makro ikonomi tachon timootuniyoona ikkikke giixe qeechina'o maccoon haybooch gedooch shuuraarebeetooch macco ebin kuppe hinnoona dabboona qiho immemmocho shalligichitone wulleeno. Maachi qiho waanno beshemmona Gaaza koyo mashaame dukkooch bedo bi qay gaata Iran Isra'eele toommooch bi geddaabeet koyo neechaachemmi tunoon arichitane gettete. Dabbim qeemooch Hamasina Isra'eele daggooch mashaame dukke boyo Kwataare woye Gibtsecha geemmone geta quyo malletete. Iran tunebaani bi kasheem goorooch aricho bi qajjemmo gaatonna mashaame dukko giigaata Isra'eele toommooch miixon bi shakkiyaachemmo tunoon xiishitane gettete. BBCche daneet qihon dabbimmomo giddeemmone. We begin our report with Iran rejecting urgent pleas from European leaders not Gaazi sho'ooch koyeneeche mashaamooch shago qayigaata Iraane Israa'eele toommooch miixo shakkiyooche gubbotiyaachemmi tunoon arichitan. Gaazi gine toommooch koyeneeche mashaamo geemmo tunegaata Israa'eele toommooch shaaddo daammemi tunoon arichitan. Sho'eechi diggittine goreechi gidechino Rooytarsichi boo getti toommoon Teelaavi Iraane sho'ooch gimoona bi shakkit hukkoon biishoch koyeneeche mashaamo baach tunoon biritone. Hamaase politike beere wulleeno Ismaa'eel Haanichi qitoon dabbiyoona Teeraani shaahoona oogetoommoon getteet miixoon Israa'eele toommooch shakkiyemmi tunoon shabaatte qeemina oye damba meqqeqqiyaabe biyago malletete. Diggittine gidechina'o Iraane ebiche bi giye sho'ena'ona tookki shaggit miixooch macco daamooch beddit qanno gedda bi ciichoono waammi decooch Kwataare woye Gibtseech Hamaaseena Israa'eele daggooch beet koyeneeche mashaamo geemmone geta quye. Tunebaani Iraane wocho imoye shiichoona mashaamooch beddaha bi hakkiyemmo tunoon kaamoona arichaachan. Nacceena'ochi taate kechi qaare beshiyechino Joon Kerbaahi eb shabaatooch Iraane miichaabe biyagit miixoon shakkiyo hakkiyemmi tunoon diggittine qiheena'on malletoona haani kechi biriyooch gettitone. Daakkono emmooshoch wocho mashaame gimoye aaf geemmo tunegaata mashaamooch tollo tunemmo tunoono qaare immechino biritone. Israa'eele mekkelaakiye ministereno Yoov Gaalaanti boo qoodoona Teerhaanena Beerut danebeet moosheena'on katinoona dabbo giibeeto tunoon birichi miixo shago hakkemmi hinneena'o toommoocho shiiche qanno gimoono arichitone. Oogetino dabbechina'o tanaachish qannit goore hanena'o he boshin shaahiyete. Hanena'ona tookka Tsiyoon Taaddele goo geddeet. Echetino adde qannayina'o nootooch dabbeemmooche taallet diggo.